E mau hoa here, nā poro e maha e Pōrīnetia nei, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, i tō tātou fārereiraʻa i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i teie nei hepetoma ʻāpī tā tātou e rātere atu, e hau iho ā rā i roto i te faʻanahoraʻa tuatāpapa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E hōroʻahia mai nā tātou nō teie nei hepetoma. Nō reira, ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa nā poro e maha e Pōrīnetia nei, mai Raro Mataʻi mā, te Tuamotu, nō Hiva mā, tō Niʻa Mataʻi nei, e tae noa atu te Tuhaʻa Pae. ʻOutou atoʻa i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te mau mea tā ʻoutou e taupupū ra, ʻia tauturu e tāmahanahana atoʻa mai te Atua ia ʻoutou atoʻa i roto i teie taime nei. E tae noa atu i te tahi pae, mau hoa i roto i te fare tāpeʻaraʻa, nā te Atua tātou e tauturu. E tē fārerei nei tātou i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te mahana ʻāpī, nō te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e tā tātou e mau tāmau nei. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou atoʻa i roto i te tuatāpapa, i te heheuraʻa i tāna parau, ʻo tāna ra hoʻi parau te parau mau. Nō reira, teie taime nei i roto pū ia tātou nō te tuatāpaparaʻa, tē vai nei ïa te ʻorometua Paul, mai te motu i Tupuaʻi mai, e tē hinaʻaro e faʻatae te tāpaʻo aroha iā ʻoe, e te ʻorometua Paul, i te fāriʻiraʻa mai i teie nei taime, i roto pū ia tātou nei. Māuruuru. ʻIa ora na maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻia ora na, e māuruuru i tō tāua fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tā tātou ïa e hinaʻaro nei te haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou Atua, te tumu o tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e hau roa atu i roto i teie hepetoma ʻāpī. Nō reira, nō te tātaʻi noa raʻa i te tahi manaʻo, te taeaʻe Sam, tei ʻō nei au i te fenua nō Huahine, ʻua haere mai au i te tahi piʻiraʻa, ʻia haere mai e poro i te ʻevaneria, nō reira mai Huahine, fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha, e tāʻu ïa e tiʻaturi nei, te taeaʻe Sam, nā te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi maitaʻi ia tātou, e hau roa atu, ʻo rātou e mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, rātou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou i te faʻanahoraʻa i teie mau haʻapurororaʻa nā tātou, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, tāʻu ïa e tiʻaturi nei ē, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou, e ʻia nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi ʻei ʻorometua ia tātou, i roto i terā taime e hōroʻahia mai nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, tae noa atu i te taeaʻe Mauna, ʻia ora na maitaʻi ā tō tātou fārereiraʻa. ʻOia, ʻia ora atu te ʻorometua, tē rātere ra ïa nō te faʻataeraʻa i te ʻevaneria, terā motu e terā motu, e tei Huahine ʻoe i teie mahana nei. Nō reira, e mau hoa here, tātou e faʻaroʻo mai nei, e ʻōmua tātou i te heheuraʻa i te parau nā te Atua nā roto i te pure. E piʻo noa mai tā tātou upoʻo raro, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova. Haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe nō teie nei fānaʻo i te poʻipoʻi ā, ʻia nehenehe mātou ʻia heheu i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia taiʻo i te reira, ʻia faʻaroʻo mai i te reira, e ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia faʻaʻohipa i tā ʻoe ra parau e hinaʻaro e faʻatae ia mātou. Nō haʻapiʻiraʻa ia mātou te ʻēʻa e te tau tā mātou e ora nei, e mai te vai ra tā ʻoe poroʻi, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e te mau pupu taʻata atoʻa ʻia ineine nō tō Ietu ra hoʻiraʻa mai. Nō reira, tauturu mai ʻoe te ʻorometua Paul iho nei, tae noa atu te taeaʻe Mauna, i roto i teie hora nei, i roto i te haʻapurororaʻa i te parau nō te ʻevaneria, mai roto atu i te pū o te rātio. Nō reira, i te aroha mai tā mātou pure, faʻaātea tā mātou hara, e ani tāparu mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru. ʻOia mau, e te ʻorometua Paul, tei roto tātou i te hōʻē hepetoma ʻāpī, i roto hoʻi i te heheuraʻa i te parau nā te Atua, e mai tā tātou ā e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu, te tumu parau rahi o te haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te ʻautau ʻāvaʻe tā tātou e rātere atu nei, teie hoʻi ïa te parau, te uiraʻa, nā hea ʻia tuatāpapa i te mau parau tohu o te Pīpīria. Nō te mea e rave rahi te mau faʻahiʻoraʻa, te mau hōhoʻa, te mau taipe e ʻitehia ra i roto i te Pīpīria, te au ia tātou ʻia hiroʻa e nā hea rā i te māramarama i te reira. E ʻorometua Paul, hou rā tātou haere mai ai nā ʻō i te haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma nei, tē ani nei iā ʻoe ʻia faʻahaʻamanaʻo mai te mau tumu parau faufaʻa i heheuhia mai teie hepetoma i maʻiri na. Māuruuru. ʻOia mau, ʻaita, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau rahi, i niʻa hoʻi i terā tumu parau ē, te māramarama o te mau tūtia, hōʻē o te mau ʻīrava tā tātou i tāmau maitaʻi, i roto ïa i terā ʻApotarupo i te pene 5, ʻīrava 9. E ʻia taiʻo na tātou i terā ʻApotarupo i te pene 5, ʻia hoʻi na tātou i te ʻīrava 4, tē ʻite ra tātou ē ʻo Ioane teie ʻite ʻōrama nei. E te parau ra te ʻīrava 4, e te ʻoto ra Ioane, nō te mea ʻaita roa atu hōʻē noa e nehenehe e heheu, e ʻia taiʻo i roto i taua puta ra. Tōna auraʻa teie puta e parauhia ra, terā ïa puta parauhia paʻi e tāʻatihia paʻi terā puta, scellé, e tē ʻite ra Ioane ē, ʻaita roa atu e taʻata e nehenehe e hiʻo i roto i taua puta, e taiʻo i roto i taua puta ra. Tē tiʻaturi nei te manaʻo ē, i roto i te puta, te parau ïa o teie nei ao, te ʻāʻamu o teie nei ao, te parau ïa nōʻu, te parau nō tātou, e aha te parau nō tātou, ʻahiri ʻaita e taʻata e nehenehe e ʻite e aha ra, e hiʻo i roto i taua puta ra, e ʻite te parau nō tātou i roto i teie nei ao, mea fifi tō tātou parau, e nō reira Ioane e ʻoto ai, e ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava 5, tē haere mai ra te peretipitero e haʻapāpū, ʻo reira e faʻaitoito faʻahou ia Ioane i te parau ra ē, ʻeiaha e ʻoto, nō te mea ʻua ʻitehia hōʻē nō roto mai te ʻōpū o Iuta, e ʻo vai taua taʻata ra, ʻo Ietu Metia ïa. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Sam, te māramarama o te parau o te mau tūtia. ʻOia hoʻi terā ïa mau tūtia e pūpūhia i roto i te tau ʻĪteraʻera, i roto i te tētene, e te mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai e te Atua ra. E te uira te manaʻo ē, e faʻaora ānei te reira tūtia i te taʻata? Te manaʻo nei au ē ʻaita, nā terā rā faʻaroʻo i roto ia Ietu, i roto i te Atua, e faʻaora ia tātou. Terā rā, e mau taʻahiraʻa te reira i hōroʻahia mai e te Atua nō ʻĪteraʻera i terā tau, ʻia nehenehe ʻĪteraʻera ʻia faʻanaho, ʻo reira ʻia rave te reira mau faʻanahoraʻa, te reira mau pūpūraʻa tūtia, i te mea mau e tae mai, nō reira ʻo vai ïa te reira mea mau e tae mai, tā te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 15 e parau ra ē, terā ïa ʻōfī, terā vahine haere mai haʻaparuparu, te huaʻai, e te parau terā nō Ietu Metia. E Mataio i te pene 1, ʻo tē parauhia Emanuera, te Atua i roto pū ia tātou nei. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te mau ʻīrava atoʻa, tē faʻahitihia ra, haʻapoto noa mai vau i tō tātou manaʻo, i roto i tā tātou mau taiʻoraʻa, tē faʻahitihia ra te parau, ʻaita e maniʻiraʻa toto, ʻaita e faʻaoraraʻa. Nō reira, te reira maniʻiraʻa toto i ravehia mai te tau ʻĪteraʻera, e tae mai i niʻa iho i te tau o Ietu, tē tae mai Ietu i pohe i niʻa iho i te tātauro, ʻua haʻamauhia terā ture teremoniare, terā ïa ture pūpūraʻa tūtia. E ʻo vai te tūtia mau roa aʻe, terā ïa tā Ioane e parau ra i roto i te pene 1, ʻīrava 29, ʻa hiʻo na te ʻārenio a te Atua ʻo tei hōpoi ʻē i te hara tō teie nei ao. Tōna auraʻa te tūtia mau nō tātou, e mea navaʻi noa te reira, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata i roto i te pae ra tā te hara i faʻatupu, ʻoia hoʻi te pohe mure ʻore, te pohe o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e te reira te tūtia mau, tei tīaʻi-noa-hia ra e ʻĪteraʻera, e tātou i teie mahana, i aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te pūpūraʻa mai tāna Tamaiti. E te taime Ietu ʻa pūpūhia ai, e terā te tūtia maitaʻi roa aʻe nō tātou. Terā rā mau tūtia i taiʻohia mai tātou i te hepetoma maʻiri aʻenei, e riro noa te reira ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, e faʻaʻiteraʻa ia tātou i te tūraʻiraʻa i te manaʻo ē, faʻatae i terā manaʻo i roto i te tūtia mau, e te tūtia mau ra ʻo tō tātou ïa Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira te faʻahōhoʻaraʻa ïa nō te haʻapoto, nō te faʻaotiraʻa i teie manaʻo, haʻapotoraʻa i teie manaʻo, ʻoia hoʻi ʻua hōroʻahia mai te hiʻoraʻa nō Apera rāua Taina. E tē ʻite ra tātou ē, e ʻere te tūtia e te fifi, terā rā tiʻaturiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻoia hoʻi i ʻitehia i te parau o te pūpūraʻa tūtia ia Apera, nō te mea ʻoia tei fāriʻi, ʻoia tei haʻapaʻo, ʻoia tei auraro atoʻa i te faʻanahoraʻa tā te Atua i tuʻu mai, nā roto ïa te tahi pūpūraʻa tūtia. Nō reira, ʻua hōroʻa ïa ʻo Apera i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia au te haʻapiʻiraʻa a Atamu, nō te mea ʻua haʻapiʻi te Atua ia Atamu, mau faʻanahoraʻa, e ʻia taiʻo anaʻe tātou i te tahi mau manaʻo, e nā Atamu e pūpū i te tūtia mātāmua tā te Atua i hōroʻa, terā ïa ʻahu i faʻaʻahuhia ia Atamu rāua Eva, nō te mea ʻua fatu na rāua i te tahi ʻahu tā rāua i hāmani i te rāʻau tute. Nā ʻō ra ïa te Atua, ʻaita vau hinaʻaro i te reira, tōna auraʻa ʻua tāmata faʻahou ā te taʻata e faʻaparautiʻa iāna, faʻanaho i tāna faʻanahoraʻa, rave mai nei te Atua i te hōʻē faʻanahoraʻa, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, terā ïa tūtia, terā ïa ʻahu ʻanimara, tei hōroʻahia mai nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, terā ïa te mea, terā ïa te mau mea tāʻu e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, i roto i te haʻapiʻiraʻa i te hepetoma maʻiri aʻenei, terā ïa tūtia mau ʻo Ietu Metia. Terā te tahi manaʻo, te taeaʻe Sam. Te mau manaʻo, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. E haere mai tātou i niʻa iho i te tumu parau nō te hepetoma nei, terā rā te hepetoma, tē nā ʻō ra ïa te upoʻo parau, te niu o te mau parau tohu. te niu o te mau parau tohu. E te ʻīrava tumu i hōroʻa-atoʻa-hia mai nō teie tuatāpaparaʻa, nō te heheuraʻa i te hepetoma, terā ïa i roto i te Itaia i te pene 6, mai te ʻīrava, e te ʻīrava 8. Itaia, pene 6, e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te reo o Iehova i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻo vai tāʻu e tono? ʻO vai te haere nō tātou? Terā tā tātou ʻīrava tumu nō te hepetoma nei. Te tahi noa faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ia tātou, te mau hoa here, e nō te mau tuahine atoʻa e faʻaroʻo mai nei. E riro paha tātou i te uiui haere ē, nō hea mai paʻi te mana o te Atua, e riro ai ʻōna e nehenehe e faʻatere i teie nei ao. ʻIa ʻite maitaʻi tātou te mana, te niu o te tiʻaraʻa o te Atua, e nehenehe ʻoia e fatu i te ʻunivera tāʻatoʻa nei, ʻoia ïa, nā niʻa i tōna tiʻaraʻa, ʻoia te Poiete i teie nei ao, terā ïa te fenua e te ʻī atoʻa i roto ra. E te reira manaʻo, nā te ʻApotarupo i te pene 4, e te ʻīrava 11, e haʻapāpū atoʻa ia tātou i teie parau nei. I roto i te ʻApotarupo i te pene 4, e te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, e au te hanahana ia ʻoe, e te Fatu, e te tura, e te mana, nā ʻoe hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e nō tō ʻoe hinaʻaro i mau ai, e i hāmanihia ai rātou ra. Nō reira, ʻaita tātou e nehenehe e feʻaʻa, ʻaore e taupupū i niʻa i te tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua mana hope, nō te mea ʻoia te hāmani i te mau mea atoʻa. Tō niʻa i te raʻi e tō raro i te fenua nei. E nō reira, te taime ra, te taʻata ʻa topa i roto i te hara, ʻua rave atoʻa te Atua te tahi faʻanahoraʻa. E teie poʻipoʻi nei rā, i te mahana nei, e hiʻo mai tātou te tahi arataʻiraʻa i roto ïa i te puta a te perofeta Itaia. E nō reira, tā tātou ʻīrava nō teie poʻipoʻi nei, terā ïa i roto i te Itaia i te pene 6, mai te ʻīrava 6 e tae mai i te ʻīrava 8. E tuatāpapa ai, e ui ai tātou i te ʻorometua te tahi mau tātararaʻa i reira. Itaia, pene 6, mai te ʻīrava 6 e tae mai te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua maʻue mai ra te hōʻē terafi iāʻu nei, e tei tāna rima te hōʻē ʻarahu ʻama, i ravehia mai e ana i te faʻahohoni, nō niʻa mai i te fata ra. ʻĪrava 7, ʻua faʻatiʻaia mai ra i taʻu vaha, nā ʻō mai ra, inaha, ʻua faʻatiʻaiahia tō ʻutu i teie, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia tō ʻoe piʻo, e ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe hara. E te ʻīrava 8, nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te reo o Iehova i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻo vai tāʻu e tono, ʻo vai te haere nō tātou? E ʻorometua Paul, e aha te tahi manaʻo nehenehe e hōroʻa mai, haʻapiʻiraʻa nō tātou, mai roto mai i teie puʻe ʻīrava nei? Māuruuru. Wow. ʻOia mau, te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi i tā tāua taiʻoraʻa. E ʻia hoʻi anaʻe mai tāua i roto i tā tātou taiʻoraʻa nō teie poʻipoʻi, tā ʻoe ïa i taiʻo maitaʻi nō tātou mai te ʻīrava 6, tae atu i te ʻīrava 8, terā rā, te ʻīrava 8 tā tātou e riro i te pārahi ʻa hōhonu atu ai i teie manaʻo, terā rā, e au ia tātou ʻia māramarama, parau paʻi tātou ē le contexte, te tumu parau. Alors, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 6 tae mai i te ʻīrava 8, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 5, ʻoia hoʻi ē, tē peʻapeʻa nei ʻo Itaia, tē nā ʻō ra paʻi, auē hoʻi au nei, ʻua māmū iho nei au, e taʻata vaha viʻiviʻi hoʻi au. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē hinaʻaro nei Ioane e faʻaʻite ia tātou i te poʻipoʻi ē, i te fāraʻa mai i te mau terafi, ʻoia hoʻi mau merahi teie. Mau terafi e ono tō rātou pererau, ʻia au te taiʻoraʻa o tā tātou Itaia te pene 6, e tē piʻi hua ra rātou, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tapaota. E ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 4, ʻia faʻaau anaʻe ʻo, ʻīrava 5, ʻia faʻaau anaʻe ʻo Ioane iāna i mua i teie mau terafi, e i mua i te moʻaraʻa o te Atua, tē ʻite ra ʻōna ē, tōna huru e taʻata hara, ʻua topa turi ʻōna i raro i mua i te moʻaraʻa o te Atua, ʻia au te haʻamoriraʻa a te mau terafi i te Atua. E tē ʻite ra ïa tātou ē, tē hinaʻaro nei te ʻīrava e faʻaʻite ia tātou ē, nā te hara i faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua. Nā te hara i faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua, ʻia au ʻīrava 2, i roto i te Itaia te pene 9, ʻīrava 2. ʻIa taiʻo mai tātou i te ʻīrava 5, e tē parau ra ʻo Itaia ē, tōna huru i mua i te moʻaraʻa o te Atua. E nō reira, i roto i te Roma, i te pene 6, ʻīrava 23 e parau ē, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. ʻIa haere mai tātou i roto i te manaʻo i muri mai, te parau ra te ʻīrava 6 ē, ʻua maʻue mai ra te terafi, e tei tāna rima te hōʻē ʻārahu ʻama, i ravehia mai e ana, i te faʻahohoniraʻa i niʻa mai i te fata ra. ʻUa faʻatiʻa mai ra taua vaha ra, nā ʻō mai ra, inaha, ʻua faʻatiʻahia tō ʻutu i teie nei, ʻua faʻataʻahia tō ʻoe piʻo, e ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe hara. Tē taʻa ra ia tātou i mua i te taime Isaia e ʻite ai tōna huru i mua i te moʻaraʻa o te Atua, ʻua fāʻi ʻōna i tāna hara, ʻite ʻōna e taʻata hara ʻōna, e tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia tāmā mai te Atua i tāna hara. Te ʻohipa ia tē ʻitehia i roto i te ʻīrava 6, e te ʻīrava 7. Tuʻu ihora te Atua i tāna faʻanahoraʻa. Haʻamanaʻo ra tātou i te parau nō i roto i te Zekaria, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te parau nō Satane haere mai e faʻahapa i te Atua, nō tōna tāvini ia Iosua, nō tōna huru, faʻaʻahu ihora te Atua ia Iosua i te ʻahu o te parau-tiʻa o Iesu Mesia. E teie poʻipoʻi, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te parau nō Isaia. Tō Isaia ʻiteraʻa ia tōna paruparu, tāna hara, i mua i te aro o te Atua, fāʻiraʻa ʻōna i tāna hara, fā mai nei te Atua i mua ia Isaia, tāmāraʻa ia te Atua ia Isaia, nā roto i teie mau terafi. E i roto i te taime ʻoia tāmāhia e te Atua, e aha te ʻohipa o tē ʻitehia, ʻaita te Atua i faʻarue, hein, Dieu ne le rejette pas, ʻaita te Atua i haʻapae ia Iosua, ia Isaia, ʻaita, ʻua ʻitehia ra te aroha, e te maitaʻi rahi o te Atua, i roto i tōna tāvini. E tā te ʻīrava 7 ia haʻapāpū ra ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here, terā ia parau, ʻua faʻatiʻaia mai ra taua vaha ra, nā ʻō mai ra, inaha, ʻua faʻatiʻahia tō ʻoe ʻutu i teie, ʻua faʻataʻahia tō ʻoe piʻo, e ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe ra hara. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te aroha o te Atua, tōna tuʻuraʻa mai i niʻa iho ia Isaia, tōna here, tōna aroha, e ʻua tāmāhia tātou i tā tātou mau hara, e tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te hōhoʻa mana o te parau o te faʻaʻoreraʻa hara. E teie tāmāraʻa, e faʻahōhoʻahia ʻōna, symbolisé ia, symbolisé paʻi ia, faʻahōhoʻahia ʻōna te parau nō te tāmāraʻahia tātou i te auahi o te Vārua, nā roto i te toto o te ʻārenio. Terā ia toto tā tātou i faʻahiti ihora i teie hepetoma maʻiri aʻenei, hōʻē noa ʻoia maniʻiraʻa nō teie nei ao, ʻua navaʻi nō te faʻaoraraʻa ia tātou, ʻaita tātou e pūpū faʻahou ā te tūtia, te mea rā tā tātou e rave nei, te taeaʻe Anselme, faʻahaʻamanaʻo nei, pauroa te hopeʻa tuata, terā ia ʻōroʻa, ʻoia hoʻi terā tino tei ʻōfatihia, terā toto tāipe ia nō teie teie vine, e tāipe ia nō tō Iesu tāmāraʻa i tā tātou hara. E i roto i te ʻīrava 7, e ʻite tātou i terā hōhoʻa, nā roto i te parau o te mana o te Vārua Maitaʻi tei haere mai tāmā ia tātou, maoti i te aha, maoti i te toto o Iesu Mesia. E nā vai i rave i te taʻahiraʻa, nō te tāmāraʻa, nō te faʻaoraraʻa ia tātou? Dieu prend l'initiative, e rave te Atua i terā faʻaotiraʻa, e haere mai e faʻaora ia tātou. E tē ʻite ra tātou i te taime ʻo Isaia e ʻite ai i tōna paruparu, tāna hara, ʻaita te Atua i haʻapae ia Isaia, maoti rā te aroha, e tōna hāmani maitaʻi, haʻafātataraʻa mai ia Isaia, tāmāraʻa ia ia Isaia i tāna mau hara, e ʻua rave te Atua i terā faʻaotiraʻa, e faʻaora ia Isaia, e hōhoʻa te reira nō te mana hope o te faʻaʻoreraʻa hara a te Atua. E ʻia haere mai tātou i muri mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te reo o Iehova i te nā ʻōraʻa ē. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, muri mai tō te Atua tāmāraʻa i tōna tāvini, muri mai tō te Atua faʻaʻoreraʻa mai te hara a tōna tāvini, e aha te ʻohipa tā te Atua i rave? Te piʻiraʻa, te piʻiraʻa, nō reira ia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te tumu parau ē, tē nā ʻō ra ē, te niu o te mau parau tohu, hein? Le fondement de la prophétie. E aha te au o teie parau? Nō ʻoe iho nei, te taeaʻe Anselme, ʻoia hoʻi te niu o te parau tohu, ʻia hoʻi ʻoe i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, terā ia parau ē, la prophétie commence par une rencontre avec Dieu. ʻOia hoʻi, te haʻamataraʻa o te parau tohu, e terā ia ʻōmuaraʻa, te taime te tāvini o te Atua ʻo Isaia fārerei ai i tōna Atua. E fārerei ai i tōna Atua, i parau ai te Atua i roto i tā tātou ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, ʻo vai tāʻu e tono? Terā, e piʻiraʻa teie nā te Atua, muri mai tō te Atua faʻaʻoreraʻa mai te hara a Isaia, muri mai tō te Atua tāmāraʻa i te hara a Isaia, e nā ʻō ra ia te Atua ē, hinaʻaro iā ʻoe Itaia, nō te aha, nō te mea e parau poro tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa nā roto iā Itaia, e te mau Itaia i teie tau. E ʻo vai Itaia i teie tau? Tē tiʻaturi nei au ē, ʻua māʻiti te Atua i te tahi ʻētāretia, e nā roto iāna e ʻāfaʻi i teie parau. Tōna auraʻa, ʻua faʻaoti ia terā taʻata ʻia fāriʻi ʻōna iā Ietu, ʻia tāmāhia ʻōna e te Atua nā roto i te parau o te pape, o te pāpetitoraʻa, riro mai e tātou ei mau pipi, E ʻua pāhono ïa tātou i te pāhonoraʻa tā te Atua i piʻi na iā Itaia i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻo vai te haere nō tātou, e tē parau ra Itaia ē, ʻo vau, ʻo vai tāʻu e tono, ʻo vai te haere nō ʻoutou, e tē parau ra Itaia ē, i roto i terā piʻiraʻa ē, te Atua, ʻa tono mai iāʻu. E tē ʻite ra ïa tāua i ʻō nei, te taeaʻe Anselme ē, te faʻahiahiaraʻa o te piʻiraʻa a te Atua, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, terā ïa parau ē, teie au, te Atua, ʻa tono iāʻu. Tē taʻa ra ïa tātou i teie mahana, teie nei tōna auraʻa, tē vai ra te tahi parau tā te Atua e hinaʻaro ra nō tāua. Tē vai ra te tahi parau tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia ʻite i teie nei ao. E ʻua māʻiti te Atua i te mau Itaia o te ʻanotau hopeʻa. E ʻo vai Itaia o te ʻanotau hopeʻa, terā ïa mau taʻata ʻo tē haere faʻaʻite. Nā mua rā ʻōna e pāhono ai i te piʻiraʻa a te Atua, e au iāna ʻia aha, ʻia ʻite ē, terā ïa parau ē te fāʻiraʻa hara, la confession, te fāʻiraʻa hara, te ʻiteraʻa ïa te taʻata ē, e taʻata hara ʻōna, e tē hinaʻaro nei ʻōna i te Atua, ʻia tāmā iāna, e tō Itaia fānaʻoraʻa i te reira taʻahiraʻa, parauraʻa ïa te Atua ē, ʻo vai tāʻu e tono, tē piʻi nei Itaia ē, teie au, ʻa tono iāʻu. Tōna auraʻa, te parau nō teie poʻipoʻi, te parau nō te tonoraʻa. E aha rā te parau e au ia tātou e parau, muri mai ia tāua, te taeaʻe Anselme, e hiʻo mai ai te reira parau. E hoʻi naʻe mai rā tāua i roto i te parau, terā ïa tā tāua e paraparau ra. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Anselme. Māuruuru roa, te ʻorometua Paul, te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. E tē ʻite atoʻa ra ïa tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, e te piʻiraʻa, te tonoraʻa, nō ʻō mai ïa i te Atua ra. E ʻere paʻi ïa nā Itaia noa e manaʻo ē, nā ʻōna te faʻanaho, nā ʻōna te arataʻiraʻa, e terā atu ʻohipa tāna e rave, mai te mea ra ʻua tae mai te piʻiraʻa, nō roto mai i te Atua, e ʻua faʻaʻohipahia te mau teraphi. Tā tātou atoʻa e ʻite mai i muri mai, i niʻa iho i teie piʻiraʻa, ʻua faʻaʻohipa atoʻa te Atua te mau teraphi, e mau merahi, e faʻatiʻa ïa i te utu o Itaia, i te mau ʻarahu ʻama, e ʻite ai, e tāmāraʻa i te hara a Itaia, i nehenehe ʻoia ʻia pāhono. Nō reira tē ʻite ra, māuruuru te ʻorometua, nō te mea ʻua hōroʻa atoʻa mai ʻoe, i niʻa iho paʻi i terā uiraʻa ē, ʻo vai tāʻu e tono, ʻo vai te haere nō tātou, te Atua terā e piʻi ra, e te pāhonoraʻa tā Itaia, tā ʻoe atoʻa e tātara mai ra. E te ʻorometua Paul, i roto atoʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻite tātou ïa, i roto ïa te mea i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, tē vai atoʻa ra te tahi piʻiraʻa tā te Atua i faʻatae i te hōʻē tāviri nōna i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻoia hoʻi iā Ioane Papetito. Tā tātou e nehenehe e ʻite mai i roto i te Ioane i te pene 5, i te ʻīrava 35. E tē vai ra ānei te tahi manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai, tātara mai, nō niʻa iho i te piʻiraʻa e faʻataehia i niʻa iā Ioane, e riro nō tātou atoʻa i teie mahana nei? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ā. Teie nei, taiʻo na tātou i roto i te Ioane i te pene 5, tāʻu e hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou i teie ʻīrava, Ioane i te pene 5, ʻīrava 35. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o tā tātou ʻīrava, te ʻīrava 35. ʻO taua rāmepa ʻanaʻana ra, ʻoia ïa te ʻanaʻana, i ʻoaʻoa poto noa atu ra ʻoutou i tōna ra māramarama. E tē ʻite ra ïa tātou, terā tā tāua ʻīrava, ā? Terā tā tātou ʻīrava e hōroʻahia mai i ʻō nei. Tē ʻite ra ïa tātou i ʻō nei ē, Ietu teie e parau nei te parau nō Ioane Papetito. ʻOia, ʻua faʻahōhoʻa-atoʻa-hia ʻo Ioane Papetito, e nāna atoʻa e faʻaineine i te haereraʻa mai o te Mesia. E. Te taeaʻe Anselme, terā hoʻi tā tāua ʻīrava, ʻīrava 35, ā? ʻAe, ʻae. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻua faʻahōhoʻahia ʻo Ioane, ʻoia, nāna i faʻaineine i te parau nō terā Ietu e haere mai ra. Teie nei, tē vai ra te tahi mau taʻo parau i roto i te ʻīrava, e au iā tātou ʻia māramarama. Teie, tē faʻahitihia ra i ʻō nei te parau nō te rāmepa. Tē parau ra Ietu ē, tē parau ra Ioane, ʻo taua rāmepa ʻama ra, ʻoia te ʻanaʻana. E aha te auraʻa o teie parau? Tē nā ʻō ra tā tātou, tē parau ra Ioane ē, teie rāmepa, e ʻere ʻōna. Ā? E ʻere ʻōna. Terā rā māramarama i muri mai iāna. ʻOia hoʻi, terā ia māramarama rahi i muri mai iāna. Tōna auraʻa, tē faʻahōhoʻahia ra, nehenehe tō tātou e faʻahōhoʻa ē, i roto i terā manaʻo ē, ʻo Ioane atoʻa teie māramarama, e faʻahōhoʻa atoʻa tātou i terā manaʻo ē, e mauhaʻa atoʻa ʻo Ioane nō taua māramarama ra. E tē parau ra i ʻō nei, ʻo te mau ʻohipa hoʻi, nō. E ʻoaʻoa poto noa atu ra ʻoutou i tōna ra māramarama. Tē taʻa ra iā tātou i ʻō nei ē, tē faʻahitihia ra terā parau te māramarama ora. Ara, te māramarama ora. E aha te auraʻa o terā parau te māramarama ora? Mai te peu tē parau mai ra Ietu iā tātou, Mataio i te pene 5, ʻoutou te māramarama o teie nei ao, ʻua fāriʻi ia tātou te māramarama rahi, ʻo vai taua māramarama rahi ra, ʻo Ietu, ʻo te Atua, e ʻia fāriʻi anaʻe tātou i terā māramarama, e riro atoʻa ia tātou, e mauhaʻa o te māramarama. Teie rā, ʻia riro anaʻe tātou e mauhaʻa nō te māramarama, e riro mai ia terā māramarama, ei māramarama ora. E aha te auraʻa o terā parau une flamme vivante, hōʻē māramarama ora? Terā ia manaʻo ē, e ʻitehia te itoito, le zèle, ā, terā itoito i roto iā ʻoe, ʻoia hoʻi terā passion, terā hinaʻaro, ʻia nehenehe ʻoe ʻia riro mai, e haere faʻaʻite, te mau parau atoʻa, tōna auraʻa e parau paʻi ia tātou ē, e ʻite nō te Atua, ā, tāna e parau témoigner, témoignage. Nō reira, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, tē vai ra terā itoito i roto iā Ioane, te haereraʻa e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, i te aha? I te parau nō te Atua. Nō reira, e ʻite ia tātou i ʻō nei ē, i roto rā i terā paʻi māramarama poto, ā? Terā māramarama poto. E aha te auraʻa o terā parau? ʻUa ʻite tātou, ʻaita ʻo Ioane i roaroa i roto i tāna tāviniraʻa, nō te mea ʻua ʻite tātou e te ʻenemi atoʻa, e haere atoʻa mai te ʻenemi, e haʻafifi i tā tātou tautoʻoraʻa. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei rā, i roto rā i terā taime, terā taime poto, tā te Atua e hōroʻa iā Ioane, ʻua nehenehe paʻi Ioane e haere faʻaʻite, e te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻia riro mai ʻōna, hōʻē māramarama maitaʻi roa. Terā ia parau ē, māramarama poto, te tahi manaʻo. Te tahi atoʻa manaʻo i roto i terā parau ē, māramarama poto, i roto ia terā manaʻo ē, c'est un temps, e parau paʻi tātou limité, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa, i te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Mau taeaʻe, mau tuahine here, tei roto tātou i te anotau hopeʻa, taime poto roa, nō reira i roto i te Hepera i te pene 11, tē parau ra Pauro, taime poto roa, tae mai e te taime. Tē taʻa ra iā tātou ē, tei roto roa tātou i te rūraʻa, nō terā taime, message d'urgence. E au iā tātou e haere faʻaʻite. I roto i te hōhoʻa o Ioane i te poʻipoʻi nō tātou, terā taʻata ʻo tē fāriʻi iā Ietu, e riro mai ʻōna e mauhaʻa nō te māramarama, e riro atoʻa ʻōna e māramarama ora, ā? Te tahi ia mōrī ora, tōna auraʻa, tē vai ra ia terā itoito i roto iāna, tē vai ra terā hinaʻaro i roto iāna, nō te haereraʻa e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, i te parau nō Ietu. E i roto i terā taime poto, e au iā tātou e haere faʻaʻite i te aroha o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, tāpiri nō tātou i teie mahana, tē vai ra terā manaʻo, te taeaʻe Anselme ē, ʻua māʻiti te Atua iā tātou i teie mahana, ʻua māʻiti te Atua i te tahi pupu taʻata, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻāfaʻi i te parau o tō tātou Atua. ʻIa ʻāfaʻi i terā ʻevaneria mure ʻore, tā te ʻĀpotarupo i te pene 14, ʻīrava 7, e 6, e te ʻīrava 7 e parau ra iā tātou, e te reira te mea e au iā tātou ʻia māramarama, nō reira Ietu e parau ē, i roto i terā Ioane 1, ā, mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 9, ʻoia te māramarama, ā? ʻUa faʻaroʻo mai taua māramarama ra, riro mai nei ei māramarama o teie nei ao. Tōna auraʻa, te taeaʻe Anselme, ʻeita ia tātou e nehenehe e riro mai e mau taʻata mātaʻitaʻi noa i te mahana, spectateur. E au ia iā tātou, ʻia riro mai e acteur i te poʻipoʻi, tōna auraʻa terā ia mau taʻata, tē fāriʻi, ʻia nehenehe rātou e haere e faʻaʻite i te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, i roto atoʻa i terā manaʻo ē, e au atoʻa iā tātou ʻia riro mai, mai iā Ietu ra, ei māramarama mure ʻore. Terā te tahi manaʻo, te taeaʻe Anselme, i roto i tā tāua ʻīrava, māuruuru maitaʻi. ʻIa, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul, tē tae nei tā tāua taime i te hopeʻa. Te tahi mau manaʻo poto noa, e te ʻorometua Paul, i roto i te uiraʻa hopeʻa nei, ia uiraʻa hopeʻa ia ʻoe i teie mahana. Tē nā ʻō ra, ia hiʻo anaʻe mai paʻi tātou te parau nō, ʻoia ia, perofeta Itaia. Te mea rā, ia au te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai, i muri aʻe atoʻa tō Itaia ʻiteraʻa i tōna natura hara, e taʻata faufaʻa ʻore ʻoia, e roto i te parau ʻino, e roto hoʻi ʻoia te nūnaʻa tē rave ra i te hara. I muri aʻe rā i te faʻatiʻaiaraʻahia mai terā ʻarahu ama i niʻa i tōna utu, ia tāmāhia ʻoia, i reira ʻoia i nehenehe ai e pāhono i terā pāhonoraʻa: Inaha, teie au, ʻo vau tā ʻoe e tono. E aha te tahi hiʻoraʻa nō tātou, e aha te tahi faʻaitoitoraʻa nō tātou i roto i teie tuhaʻa nei? Tā tātou ia te uiraʻa hopeʻa, te ʻorometua Paul, e faʻaʻite mai tō ʻoe manaʻo, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure hopeʻa nō teie poʻipoʻi nei. Māuruuru. Nā reira, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Nō reira, ʻaita te piʻiraʻa nō ʻō nei, e faʻahōhoʻa anaʻe tātou i te parau nō Itaia, tē taʻa ra ia tātou e terā ia māramarama ora, ā? Terā paʻi la flamme vivante, tōna auraʻa, ia fāriʻi anaʻe tātou ia Ietu, ia taui-anaʻe-hia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻaita atoʻa paʻi tātou e nehenehe e ʻore e pāhono i te piʻiraʻa a te Atua. E ʻaita, e au ra ia tātou ia haere e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i te māramarama o tā tātou e faʻaʻite, te mea nō te ʻohipa tā te Atua i rave nō tātou. E aha te parau tā tātou e haere e faʻaʻite? Mau parau tohu ia, e tō roto ia te ʻĀpōtarupo i te pene 1, ʻīrava 1, te parau nō Ioane, Ioane ē, terā mau parau, e pāpaʻihia nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, tātou e ora nei i te anotau hopeʻa, te mau ʻohipa e tupu, fātata nei i te tupu. Nō reira, faʻaitoitoraʻa nō tāua, Itaia, te taime ʻōna ʻite i te aroha o te Atua, tāmāhia i tāna hara i te aroha o te Atua, e aha te ʻohipa i ʻitehia? ʻUa fāriʻi ʻōna i teie piʻiraʻa. Mai ia Ioane atoʻa, tei fāriʻi i teie piʻiraʻa, ia riro ʻōna terā ia reo i roto i te mētēpara, nō te haere e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i te parau nō te fāraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, e mea ʻoaʻoa nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here, te taime te Atua e māʻiti ai ia tātou, ia riro tātou e mau ʻauaha parau nōna, e parau paʻi tātou, e mau angelos, tōna auraʻa, terā parau angelos, terā ia merahi i roto i te ʻĀpōtarupo, i te pene 14, ʻoia hoʻi, e veʻa tono, messager, faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria mure ʻore i tō te ao. E aha terā ʻevaneria mure ʻore? Te parau ʻāpī ʻoaʻoa, ʻua fānau mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻua pohe ʻoia nō tā tātou hara, ʻua hoʻi ʻoia i te vāhi, tei reira ʻoia te ārairaʻa nō tātou, e te parau ʻāpī ʻoaʻoa, e hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, ia ineine ia tātou nō terā hoʻiraʻa mai. E te reira te piʻiraʻa tā te Atua ia tātou i teie poʻipoʻi, ia riro tātou e mau ʻauaha parau nōna, faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa i tōna here. Nō reira, ia haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia tātou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine here, e ia tiʻa mai ia te Atua ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻua faʻaorahia tātou, maoti te aroha o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Pārahi tātou i roto i te pure. E tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra, māuruuru i tō ʻoe hōroʻaraʻa mai i teie fānaʻo ia mātou i teie poʻipoʻi. Teie ia piʻiraʻa tā Itaia, tā ʻoe i haʻapiʻi mai ia mātou i teie poʻipoʻi. Hōʻē atoʻa faʻahōhoʻaraʻa te parau nō tō ʻoe tāvini ʻo Ioane. Muri mai i tō rāua tāmāraʻahia i tā rāua hara, maoti tō ʻoe here, tō ʻoe aroha. Tāʻu atoʻa ia e tiʻaturi nei i teie poʻipoʻi ē, mea rahi te mau Itaia, mea rahi te mau Ioane tā ʻoe i faʻaora. ʻAita rā mātou e nehenehe e ʻore e pāhono i terā piʻiraʻa ē, ʻo vai tē haere nō tātou. E teie poʻipoʻi, ʻua riro ia māua, te taeaʻe Anselme, hōʻē ia o te mau veʻa, tā māua e hinaʻaro nei, haʻamāuruuru ia ʻoe, faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i tō ʻoe here e tō ʻoe aroha. Nō reira, haʻamaitaʻi ia ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie mahana, i te maitaʻi rahi o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ia mau ia ʻoe ia mātou i roto i terā ʻapu rima maitaʻi nō ʻoe. Fāriʻi mai tā mātou pure i roto i te iʻoa o Ietu Metia, pure atu ai mātou. ʻĀmene.